Yawng ngwipyaw nga u ga, anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ni yawng a ntsa tawn awng e agrin nga u ga. Rai yang gaw, dai ni gaw anhte lusha ngu ai ga baw npu hta anhte rau sha, Karai Kasang a mungga hpe bai jawm n-gun la ga. Rai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte asak hkrun lam hta e lusha ngu ai mung ahkyak re ai lam re. Rai yang gaw, lusha n sha yang, masha gaw asak hkrung na yak ai, n-gun magaw yawm wa ai, hpang jahtum hpa n sha, hpa n lu, hpa n sha yang, kawsi hpang gara hkrum nna, hpang jahtum gaw asak sum wa chye ai. Dai majaw, lusha ngu mung, hpan mi hku na ahkyak ai lam langai mi re. Rai timung, anhte gaw lusha sha shaloi, sha n shut na matu gaw sadi ra ai, sha shut jang gaw si wa chye ai, nga n pyaw ai, si wa chye ai. Dai majaw, Myen ga malai langai mi gaw ning nga tsun ai, asa mataw taluk, atwa mataw talan nga na tsun ai. Sha n jaw dat yang, sha shut yang gaw, n-gup mi sha sha timung, asak sum wa chye ai. Dai majaw, tsun mayu gaw, hpa baw tsun mayu ta? Dai ni Karai Kasang a mungga hta gaw, anhte hpe lusha hte seng na e Yesu tsun da lam ni nga ai. Dai gaw, Yesu Hkristu nhtoi 40 ya lusha gam na nga taw nga ahkying ten hta, nhtoi 40 ya hpring ai shaloi Satan ngu ai gunglau ai wa gaw shi hpang de du wa nna, kaning nga tsun ai ta? Chyum laika hpe anhte daw mi hkam la ga. Yang gaw, Mahte laika daw kaba 4 kaji 3 de 4 hpe hti na. Shaloi dai gunglau ai wa shi kaw du nna, "Nang Karai Kasang a Kasha rai n yang gaw, ndai nlung ni hpe muk tai mu ga, tsun u," ngu wu ai. Shi mahtang htan nna, masha gaw muk hte sha hkrung nga lu ai n rai, Karai Kasang a n-gup hta na pru ai mungga nlang hte hte hkrung nga lu na ra ai, nga nna ka da nga ai, ngu wu ai. Satan gaw anhte hpe mu lu ai lam hpe jaw nna, n mu lu ai anhte a wenyi asak hkrun lam hpe hkrat sum hkra galaw ai. Satan a zai gaw dai hku rai nga, mu lu ai lam hpe anhte hpe jaw ai, n mu lu ai anhte a ahkyak dik ai wenyi asak hkrun lam hpe hkrat sum hkra galaw kau ya ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta e sadi na matu gaw, mu lu ai lam hpe madung n da na matu ahkyak ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mu lu ai lam hpe madung n mai da. Dai gaw, nang kaw tsun ai gaw, hpa baw ta? Shaloi dai gunglau ai wa shi kaw du na, "Nang Karai Kasang a Kasha rai n yang gaw, ndai nlung ni hpe muk tai mu ga, tsun u." Dai yang gaw, Yesu gaw dai aten hta ndai nlung ni hpe muk n lu shatai ai i? Karai a atsam hte re ai majaw lu shatai ai. Rai timung, dai madung n re ai majaw, shi n galaw ai. Dai hpe muk shatai dat na shi galaw dat yang, shi sha dat yang, shi a asak hkrun lam gaw hkrat sum mat na sha re. Dai hpe Satan chye ai majaw, Satan gaw mu lu ai lam hte jaw ai, n mu lu ai lam hpe jasat kau ya ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, dai ni anhte gaw lusha hpe grai madung da ai. Anhte hkru na lam, lusha n lu sha na gai hkrit ai. Hpa baw lusha, hkumhkrang lusha. Rai timung, anhte gaw mungga lusha, wenyi lusha ngu ai mungga n lu sha na gaw n tsang ai. E, n tsang ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw mu lu ai hkumhkrang a matu sha dai ni anhte jahting ai, hkawm sa na rai ting pyi naw gaw, lusha shawng jahting ai anhte nambat langai, lusha jahting ai. Hpawt de hkrun lam hkawm na, gade ram galu ai, gade ram tsan. Yang gaw, anhte lam gaw hpa baw sha na, ngu ai shawng anhte myit ai. Ngu ai shawng anhte myit ai. Rai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai mu lu ai hkumhkrang na matu pyi, dai ram anhte jahting ai rai yang, n mu lu ai wenyi hkrun lam na matu grau na anhte jahting ra ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw, anhte a asak hkrun lam kaja wa madung gaw hpa baw ra a ta nga yang, Yesu tsun ai gaw, shi mahtang htan nna, masha gaw muk hte sha hkrung nga lu na n rai. Karai Kasang a n-gup hta na pru ai mungga nlang hte hte hkrung nga lu na ra ai. Karai Kasang a n-gup na pru ai mungga nlang hte hte hkrung nga lu na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte a lusha majing madung gaw mungga re. Dai ni anhte gaw mungga hpe lusha madung hku n tawn da ai sha, ndai hkumhkrang a matu lusha hpe sha lusha madung hku tawn da ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw lu, ndai hkumhkrang a matu hkrai sha madung da mat ai shaloi, n mu lu ai wenyi lusha a matu anhte malap kau ai. Mi sha tsun sai, masha gaw hpan lahkawng hpe bungli n mai galaw, langai mi hpe sha madung tawn da ra ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw mu lu ai lam hpe madung tawn da wa sa i nga jang, n mu lu ai lam hta anhte hkrat sum mat na sha re. Karai Kasang hte seng ai lam hta anhte na asak hkrun ai hkrat sum wa na. Dai majaw, Karai Kasang gaw mungga hpe madung da na matu dai ni ndai gaw tsun da nga ai, Yesu Hkristu mung. Mu lu ai hta shi kaw si ai, rai timung, Satan gunglau ai wa tsun ai ga hpe shi n madat ai. Gunglau ai wa gaw mu lu ai hpe madung da na, n mu lu hpe jahten ai re majaw, dai mu lu ai lam hpe ahkyak n la. N mu lu ai Karai Kasang a mungga ngu ai n mu lu ai asak hkrun lam a matu shi grau madung da. Dai majaw shi tsun ai, masha gaw dai muk hte sha hkrung nga lu na n re ai. Muk sha na, i ngu myu gaw hkumhkrang hkru nna sha anhte hkrung nga lu na n re ai. Madung asak hkrung ai gaw, Karai Kasang a n-gup na pru ai mungga hta sha hkrung nga lu na ra ai. Anhte a asak hkrun lam mungga n lawm yang, nang gaw chyasi hte maren sha re ai. Anhte a wenyi asak hkrun lam hta nang wenyi hta asak n hkrung jang, wenyi hta galu kaba ai lam n nga jang, wenyi hta n-gun hpring ai lam n nga jang, nang gaw chyasi sha re. Dai majaw Satan gaw anhte hpe mu lu ai lam hpe gunglau ai. Mu lu ai lam hpe nang hpe ayan nna jaw sha na madun na, nang gaw mu lu ai lam hpe hkumhkrang a matu sha madung da wa ai shaloi, n mu lu ai lam de kau ngwi kau ngwi anhte hkrat sum mat ai. Kau ngwi kau ngwi hkrat sum mat ai. Mungga lusha anhte n hkam la ai, na magang, na magang mungga n kam madat wa. Kau ngwi ngwi na wa, na wa yang grau na anhte gaw mungga de tsan wa sai. Mungga de tsan mat ai, mungga n kam madat mat jang, mungga de seng na hpa n kam galaw mat ai. Dai rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw n mu lu ai wenyi asak hkrun lam hta hkrat sum taw mat sai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu a hpunau ni, lusha sha ai shaloi lusha n shut ga, madung anhte sha ra na lusha gaw, wenyi lusha ngu ai mungga re, mungga hpe nang law law lusha ra, mungga hpe law law hkam la na, dai rai yang, na na asak hkrun lam gaw ndai hta grau na awng dang galu kaba wa na ra ai, grau na shaman chyeju byin na ra ai. Dai ni anhte gaw mu lu ai lam hpe sha madung da na, mu lu ai lam a matu sha anhte galaw taw jang, sha shut ai hte maren sha re ai. Dai ni anhte mu lu ai lam gade mi bawng ring galu kaba na, gade ma hkrak, gade ma nyam taw timung, mu lu ai wenyi a asak hkrun lam hta na Karai Kasang a mungga na a kraw hta n nga taw jang, nang gaw Karai Kasang a man hta chyasi sha re, masha man hta gaw grai hkrak taw na, rai tim, Karai Kasang a man hta chyasi re, Hparishe hte bung taw na, Hparishe ni hpe Yesu tsun ai, nanhte gaw da, namhtun ahpraw chya ai lup hte sha bung ai. I dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw, kaja ahkyak ai gaw, lusha majing gaw anhte a mungga re ai. Mungga, Karai Kasang a n-gup na pru ai mungga, anhte a lusha majing re. Dai majaw, ndai lusha majing hpe anhte n sha ai sha n shalai kau ga. Lusha kaja sha ra ai mungga lusha hpe nang n sha ai, nang n hkam la, nang shalai kau ai rai yang, na na asak hkrun lam gaw hkrat sum mat na sha re. Chyasi hte bung ai. Hkumhkrang gaw gade ma galu kaba taw ting, wenyi hta n-gun n rawng taw jang, nang gaw chyasi sha re. Dai majaw, tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni n-gun jaw amyu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte sha ai lusha n shut ga. Muk hte sha hkrung ai n re ai, ngu myu gaw, hkumhkrang de seng ai mu lu ai lusha a majaw sha, dai lusha hte sha anhte hkrung ai n re ai. Madung gaw, Karai Kasang a mungga ga ndat ngu ai, dai ga ndat hte anhte hkrung ai re. Karai Kasang a mungga hte anhte hkrung ai re. Lusha de hkrung ai n re, Karai Kasang a mungga de hkrung ai re ai. Karai Kasang a mungga lusha anhte a wenyi na matu ahkyak ai. Dai majaw, anhte a wenyi a matu, n mu lu ai wenyi a asak hkrun lam a matu, mungga hpe nang law law sha ra, mungga lusha nang law law sha ra, mungga hkru magang na na asak hkrun lam hta chyeju byin magang, mungga hkru magang na na asak hkrun lam na dinghku hta shaman chyeju byin magang, mungga hkru magang na kashu kasha ni hta shaman chyeju byin magang, mungga hkru magang na asak hkrun lam hta awng dang magang rai na ra ai. Dai majaw, tsawra ai nu a hpunau ni, mungga lusha hpe hkru hkru hpring hpring sha ga, lusha n shut ga ngu na, dai ni tsawra ai nu a hpunau ni yawng hkra hpe mungga hte n ram mi, shadum jahprang let n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, mungga ndai gaw yawng a asak lam hpe chyeju jaw ai mungga rai u ga, matut na mung, anhte mungga ndai masha law law hkam la lu na matu, share ai hte rau Karai Kasang a magam hta shanglawm ga ngu na, yawng hkra hpe mungga ndai ram hte n-gun jaw let hpungdim ai, yawng hpe grai chyeju kaba sai.